C'est un réel plaisir de vous savoir scotchés au programme de Lux Télévision Internationale. Alors, comme vous savez, c'est l'heure de Shop TV sur Lux Télévision. Ma collègue et moi-même sommes très heureuses de vous annoncer les grandes nouvelles d'aujourd'hui. Kaka mutindu yina mbati me kwiza kuzonza, na yina me kutadila Shop TV ya kilumbu ya bubu. Nkundi ya munu, sikama. Et oui, nous nous trouvons présentement dans l'un des grands magasins de la société Régal, ici au centre-ville de Pointe-Noire. Alors, comme vous pouvez voir ici au rayon plomberie, vous trouverez tous les matériaux, tous les outils qu'il vous faut pour vos travaux de plomberie industrielle ou bâtiment. Na boutique ya Régal, beno ke kuzwa bisalulu mingi samu na kutunga bayinzo ya beno to ba me kuzonza yina nyonso me kutadila bisalu ya la maçonnerie. Na yau, ya vanda yina kele truelle, nge ke kuzwa yau. Awa, ya kuvanda niveau, nge ke kuzwa yau. Ya vanda équerre pe konso kima yina ya la maçonnerie, nge ke kuzwa yau kondwa maketiketi. Na yau, kwiza na Régal, nge kusumba pe kuzwa bima ya nge yina nge kele na yau nsatu. Pour vous qui attachez un grand prix à la sécurité de vos agents, voici pour vous un magasin de qualité qui vous propose des EPI, j'ai dit de qualité. Comme vous pouvez le voir, en tout cas ici à Régal, tout y est, que ce soit vos paires de sécurité, que ce soit vos combinaisons, avec Régal, vous allez vous régaler les yeux. Kaka na kati ya Régal, beto kele pe na yina kele ba chariot. Ba chariot ya mbote na Régal. Yina me tadila pe ba groupe électrogène. He, tala, ba qualité ya mutindu na mutindu. Mpe ba qualité ya mbote. Kasi ya kidikidi na V11, beto kele mpe na yina ba ke na kubokilaka compresseur. Ah! Samu na beno nyonso, bankundi ya munu, ba pneumatique, ba na yina nyonso, nge kele na besoin ya yina me kutadila compresseur, samu na kusadila kisalu ya nge mutindu nge me kuzabila, kwiza na Régal. Ba compresseur, meke. Na yau, kwiza. Alors, pour tous vos travaux en soudure, tôlerie et chaudronnerie, Régal vous propose des équipements de qualité qui sont à la pointe de la technologie. Vous avez des postes soudure, vous avez des casques. D'ailleurs, j'ai un petit travail que je veux bricoler et pour ça, il faut que je me protège. Awa na Régal, beto kele pe na yina kele diambu ya peinture. He, Régal. Ba mambu nyonso kaka awa. Peinture, tala, na meke. Ya vanda yina kele colorant, ikele. Ba colorant, yau yayi. Ya vanda yina kele pe ba diluant, yau yayi. Ya kuvanda mu ke na nsatu ya peinture ya fioti, ikele. E ya moyenne, ikele. E ya kidunda, ikele. Nyonso nge ke na ya nsatu na Régal, ikele. Ya vanda yina pe kele ba pinceau, yina ke kupermettre nge na kusala bunkete mutindu nge kuzaba, ikele na Régal. Beto kele mpe na yina kele diambu ya électricité. He. Électricité na Régal, ya kele. Konso kima yina me kutadila électricité. Kwiza na Régal, kondwa maketiketi, nge ke kuzwa yau mpe na batalu ya kukuluka. Avec Régal, vous avez la possibilité de moderniser vos salles de bain ou vos cuisines. Avec déjà, pour les salles de bain, ces douchettes, vous avez des grands et des petits modèles. Vous avez ici des chauffe-eau de grande qualité. En tout cas, vous voyez, il y a des grands, il y a des petits, il y a des mini. Vous avez également ces lavabos de haut standing. Ce n'est pas tout, vous avez de l'autre côté du rayon ici des pots bien designés que vous voyez ici, qui peuvent vous servir pour des pots de fleurs de grande qualité, de petit format, de grand format. En tout cas, chez Régal, tout y est, il y a de quoi redonner du charme à votre maison. Régal, vous allez vous régaler les yeux. Beto kele mpe na yina me kutadila samu na kuzenga ba gazon ya beno. Régal me kwiza yimeni. Yau yai. Nge me kubaka kima ya nge to masini ya nge, nge ke kuna nge na kuzenga kanchwe. Ba gazon me kuzengana yimeni. Mais na lweka ya yau beto kele mpe kaka yina me kutadila jardinage, yina ba ke na kubokilaka arrosoir. Ah, Régal me kunatina beto yau yimeni. Arrosoir ya nge kele, nge na kutula maza, mama, nge ke na kuarroser ke yina kele, ya vanda bilanga, ya vanda bafololo ya nge, nge ke kuarroser yau kondwa maketiketi. Beto kele pe na yina me kutadila diambu ya kudésinfecter, to yina ba ke kuzonzaka 3D. Ya kuvanda dératisation, ya kuvanda désinfection, ya kuvanda désinsectisation. Régal me kunata ba solution yimeni. Na lweko ya yawu, ya kuvanda na kati ya inzo, mama, bampese me kufuluka, yimeni. Regal me kunatina beto solution, yimeni bampese. Regal me kukwiza, yimeni. Ya vanda mpe yina kele ba cafards. He, bampuku. Mama, bampuku, bampuku. O munu nzo e, o bampuku me fuluka, o mu balele bampuku me manisa kutobola. Solution yawu ye, ya efficace, ya ngolo, ya kulutila ngolo. Na yawu, ya kele mingi. Kwiza, nge kutala nge mosi mpe nge kuzwa solution yina nyonso, samu na yina nyonso kele bansatu ya nge. Regal, mambu ya mbote. Audio Jungle. Vous l'avez sans doute deviné, nous sommes ici au rayon mécanique. Alors ici, vous trouverez toutes les pinces, les clés. Ici, par exemple, vous avez des clés à molette, vous avez des clés mixtes, vous avez des coupe-tubes ici. Vous voyez ceci, des coupe-tubes, de petits modèles, des grands modèles. Ce n'est pas tout parce que de l'autre côté, nous avons aussi des appareils pour la mécanique générale. Par exemple, vous avez ici des perceuses à tubes. Ici, c'est pour la mécanique générale. Ce n'est pas tout. Régal, on va vous régaler encore. Vous avez ici des tondeuses à gazon avec thermique. Donc, ça veut dire qu'ici même, s'il y a gazon ici à 5 kilomètres là-bas, ça a tiré. Parce que c'est thermique, c'est automatique, hein. Il faut venir acheter, il faut essayer. Ici, vous avez des aspirateurs. Alors, les mamans, les papas, vous-mêmes, vous savez comment ça se passe. Donc, avec ça là même, tu déposes comme ça. Tu travailles plus même. Tu fais, Audio Jungle. Yina me kutadila diambu ya maçonnerie publique, yina nyonso me kutadila diambu ya kutunga, beto kele awa. Yayi me kutadila yina kele niveau samu na kuyidika ba carreaux ya nge. Nge zola kudedikisa yawu na mutindu me kufwanakana. Niveau yandi yayi. Yina mpe me kutadila plafond, niveau yandi yayi. Kusala ve na mutindu kaka ya l'ère ya ntama yina kaka bam, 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 ya me tengama. Changer ba niveau. Niveau yawu yayi. Samu na ba carreaux, na yina me kutadila plafond ya nge. Na lweko ya yandi, beto kele mpe na yina me kutadila, ah munu e, mu kele na kibaka ke trop nene, wapi mutindu nge kusala na kuburika yawu, mame, marteau piqueur yandi yayi. Nge na tala mutindu nge na kupeser, kilo. Marteau piqueur yandi yayi. Nge me kubaka yandi, piquet ya yandi, nge me kutula yawu, nge ke kusala kaka na mbala mosi. He! Kibaka nyonso me burika. Brrr. Marteau piqueur. Na manima ya yandi, beto mpe me kumanga yina kele diambu, o kubaka ntete pointe ya mudame na inzo, mba, mba, mba. Nge sosa kumwangisa même inzo ya nge na kubandila diaka bisalu. Beto me kumanga yawu. Perceuse, yawu yayi. O munu na quartier ya munu, courant ikele ve, moyen mu kusadila yawu ikele ve. Regal me kunatina nge yina mpe kele ya batterie. Batterie. Donc, bien bo zonza courant ikele ve, ikele ve. Ya courant, yawu ye. Ya batterie, yawu ye. Voilà, c'est la fin de Shop TV qui a porté donc sur la présentation des équipements, des outils pour vos travaux en industriel et bâtiment. Régal donc ici est situé au centre-ville de Pointe-Noire. Nous aurons le réel plaisir de vous retrouver très prochainement avec le même élan d'amour pour vous servir. Mais non, Elion, kuzimbana na kuzonzila ba que ba prix ke abordable. Oui, parce que boutique ke ntete ya malu-malu. Exactement. Hein, be kuzaba ve que le boutique ke vanda ya malu-malu, ba prix ke vanda aussi ntete promotionnel. Nge me comprendre. Ah, donc, mani zo même pas kuzo mambi na ba kwiza ba mosi ba découvrir. Exactement. Après, ke na bima ka beto me citer 20. Faut nge kwiza sur place. Venez découvrir. Nge ke tala. Parce que s'ils viennent pas là. Oh, non, c'est pas la guerre, hein. On va pas trouver vos maisons. C'est pour vous dire que Shop TV, c'est fini.